Songi ge shwen. Songi ge zanyu kerevhu lo chen kena khipen thyu, gure kebenyo phyu keluni shi bi. Zan kepi kethon then teshwen teru Jisu Khrista na pu kelo ke thelo ta. Lon thyu ja hi le jang keta me lo, revhu lo keke lo, renyong kemu jang, jang kethe le binyo. Nthu apü le kebinyu we yo, ashe ran so anyu kemu theo, tha re hiwa shi apü revhu binyo. Aye nthu apü kendi nyu we, anyu kenjing theo, chiyo he phe chiyo apü revhu lo mo kepio, ahe phi che bi ne. Lo ako shilo genyu ako, apü le ndi kala genyu, ale renyo mo da chi bi. Aye, ale rechini no kethega, ka chinyu mapünyu le apü le, che kethe rechini no sho, anye pü le apü kawa, tsine che kethe le rechini no. Shigenyu ale ashe ron, nthu she keran ja, mapünyu kerevhu ja hi, huni no nyu ale ashe ran so. Kerevhu khipa shi mapünyu che kethe kokolo phi keluni shi bi lo hi hi revhu ni shi lo. Nse shi bi ne, lo nthu especially Western Rhema Theological Fellowship nyu dane, anao kerevhu jo mi khipa shi, pünyu kerevhu the shile che kethe anyu ne, aka jo kethe genyu, ale ashe ron, ale tha mi sham ne, aye, anyu ne, akhipa shi han che kethe the ke shi le, ami cha, sale che kethe le rechini non jo, anyu jo kenim jo, ale anyu jo hi revhu ni non nyo hin. Sanon paso. Shao ale jo kemi kenyu khipa shi pünyu keluni shi bi ne che kethe ale jo si shi bi. Lo ale kuri singe ya salo ngu Matthew chapter 7 verse 9 to 10 ka the kenjü le. Hagun danyu temi segele anyu le tense helo cho khipen se hena? Me anyu le sehe helo pare pen se hena che kethe ngu shalo. Aye apü le thatha chi tengam ne aye anyu le kehi kan thewa pi he ne che kethe ngu shalo. Shigenyu nthu ngu papünyu le ngu karachi shalo ngu kehi kan phi the pa shi ngu pi he ne ngu pünyu kakwa hi le. Lo ngu ke tha kemi ka shalo re. Nthe mapünyu kakwa hi le army nyu officer mi the bi. Lo ale mapünyu kakwa theo, leadership kakwa theo. Ale atami dan jon, tari nyu ngun tise kepin ndo bi. Lo ashapa hin dan ko, tari nyu shapa hin thante shigenyu sho, ale Songi ge jon kehe shi kethe genyu sho, ale ashapa hin dan ko kakwe non jo, anyu kagan the swa ba shi pi lo, anyu kepache the swa ba shi pi le che kethe shalo. Ngwa phe tari nyu go, ngu rani reo, ngu nyu nyu tana ti le, hagun shu nya nye che kethe jo kethe ga. Anyu ne ngun ge tari nyu ku lo nyo, wa she ran gu ro, an phe phe nyu nyu tana no le, che kethe ngu thara la mi ka shalo. Ngu papünyu hi nyu kagan, kepache quality hi ka shalo bi ngu pele. Shigenyu sho aleo, jo hi khipa shi kere sin theo, jo hi khipa shi gure kepinyu, me nthu ngu salonyu kepin kecha cha ki he ke kebin, aye nthu Father's Day, pünyu kerevhu hi hi abin bin kepio, revhu bin ne, kehi the bin ne, yun kethan hi pen pünyu pi bin ne, che kethe ako, tayan sa, rachiyo, ashe ran bin ne. Lo ale njo ka pünyu kakwa kemi kenyu jo nyi kebin ge ya salo. Nthu ngu pepvünyu hile, ngu pvü hile ravu lo ka keta mi le chekethe ale jo sin shi bi. Ngu pepvünyu hile, kepvünyu sen the kegwa sin ne chekethe jo sin shi bi. Lo kepvünyu ale leadership kegwa keme ngu hi sen theo, ngu na de han the the gwam no shuya chekethe ale jo sin kini shi lo jo sin shi jo. Leadership kegwa genyu ngu na tsa che, ngu pvü wan to the leadership kegwa the lo he ne. Lo ale Songigü kenthunyu ta me, ngu pvü hile, ngu pvü kegwa hile Songigü nthu swa kehe nyu. Lo ale kongkwa pvünyu ngu shamlo keshwa pvü hi khishi kehe pvü le chekethe. Lo ale kongkwa pvünyu ngu kesong ge le, ngu song kenjin kethe keho kenyi kecha cha ku ra ye ngu pvü le ngu song treatment he do tha pvü he dare ale bi ne chekethe. Ngu ne atanya swa kehe, ngu nyung ka swa kehe ngu pvü hile. Shigenyu ngu pvü kegwa hile joda joti lo bi keho le bi ne. Shigenyu ngu pvü genyu ngu ne kesha kehyu the lo, shige official da the lo, shige office da gu no. Ngu pvü kegwa le somo ngu genyu kenjin the keshi hile, ngu ne gwe keza pvünyu ye ngu gwa nyu lo. Lo ngu shantin ko nyo, ngu ne shamlo keshwa pvü dare ma ta gu mo shan kelo le. Ngu pepvünyu le khaje kita anyu ne ngu phi rechiong sin ta theo, anyu na ta theo techim the, anyu na ta ma kegwa to them the. Anyu na ta the Songigü sham the chekethe ngu pepvü ne khaje ta jamo tha hi study he ne chekethe sha lo. Shigenyu ngu di theo ngu pepvü rafu mo na, di theo ngu pepvünyu jo ja mo na, ngu pepvünyu na ngu ge renyo kemthe nya lo, ngu pepvünyu na ngu ge asan ji nya lo chekethe ale jo se shi bi. Ngu pepvü rafu lo, ngu pepvü jo jan lo, ngu pepvünyu na te henyu ngu ge ashe rang hen da na chekethe ale jo se shi bi. Ngu pepvünyu hile anyu ne kesha kehyu khi keshin te monyo, anyu hi phi chio, agun kho kyo Songigü ka ko kehi te he ne. Lo ngu pepvünyu kegwa hile a society nyu, a kahung temi nyu mai ampe alo ju genyu ko ho cha che theo ale agun kho khi shio, tamya phi jongo kegwa ge rechio kegwa ge the he ne chekethe sha lo. Shigenyu kaso nthu shenshin salo da ale jokem sa cheye, ale nthu jo hige khini keshi le, nthu jo kebi han che, nthu ashi jingli nyung da ne ana pvünyu kerehu jo hi jo shi lo chekethe tanyang keshi, ale tha mida sham cheye, ale anyu nchi ho ya chekethe gu kho min kechang yu kelo hile la chekethe, ale rachi ne no nyu ashi rong, anyu chi no ne chekethe ale jo si ni shi bi. Jo si ni mcha de ta le ranyom dri, shigenyu sho. Kesho ashi jingli nyung da hagu ne li kahi kehe bi cheye, ajo hi nyi lo nyo ngo hi nyi nji lo nyo, ale jo kemin ti jo lo ya chekethe we khi pa shi ngo me me the thu kehyo no ta. Lo ngu ketanya me theo, nyo me theo nthu ngu pepvünyu rafu bene, lo anyu sen shi bene, lo anyu ge onge hi bene, lung kethong pe ngu pepvünyu se shi la sale Songigü le chekethe tenyen shi bi. Shigenyu ale ajo nahan ti lonjo, hika hi ngu sona ti so, shigenyu sho. Songigü shwe, lo hagu che no ne chekethe jo se shi bi. Amen.